မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ FC ၶွင်ၶႃႈႁဝ်း ၽူႈပၼ်ႁႅင်းၶႃႈႁဝ်း ၼႂ်းၶွင်ႇၶၢဝ်ႇ ၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈမႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 19 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 2026 ၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႅၼ်ႈယူႇၼႂ်းဝၼ်းပုတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ် တင်းၶႃႈႁဝ်း ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ၸင်ႇတေလႆႈမီး ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ငဝ်းလၢႆးၶၢဝ်ႇသၢၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈငဝ်းလၢႆးၼွၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မီးၼိုင်ႈႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ယႂ်ႇယႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈတင်း ၵွင်တပ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းရတ်ႉသျႃး လႄႈတင်း ယူႇၶရဵၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢႆႇတင်း ယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ လႆႈမီးၵၢၼ်ၸႂ်ႉ တရူၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸႂ်ႉမၢၵ်ႇတရူၼ်း မွၵ်ႈ 600 ပၢႆ လမ်းပွင်းမၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ 620 လုၵ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈမီးၵၢၼ်ၸူမ်တီး ၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈမီးၵၢၼ်ပွႆႇမၢၵ်ႇတရူၼ်း ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းမွတ်ႉသၵူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းမိူင်းမွတ်ႉသၵူဝ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်မိူင်းလူင်ၶွင်ရတ်ႉသျႃးၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁိူၼ်းၵူၼ်းလႄႈ ဢၼ်ပဵၼ် တိုၵ်းၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈတီႈဢၼ်ပဵၼ် ၼႂ်းႁိူၼ်းၵူၼ်း ႁႅမ်ၵႃႈ တီႈဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈ သၢႆၵၢၼ်ႁိူဝ်းမိၼ်ၵေႃႈ လႆႈၵိုတ်းၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သၢႆၵၢၼ်ႁိူဝ်းမိၼ် ၼႂ်းမိူင်းလူင်ၶွင်ရတ်ႉသျႃးၼၼ်ႉ လႆႈၵိုတ်း တေၵႂႃႇ ပႆႇလႆႈမီးလမ်းလႂ်လႅၼ်ႈဢွၵ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၢၵ်ႇတရူၼ်းယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ တႃႇ 600 ပၢႆ လမ်းပွင်းမၼ်းၼႆႉ ပတ်ႉၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းရတ်ႉသျႃး ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝၢႆးသေလႆႈၺႃးမၢၵ်ႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ တရူၼ်းၶွင်ယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ ပွႆႇၶဝ်ႈၵႂႃႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ တင်ႈတႄႇၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ ၵူၼ်းမိူင်း တင်ႈတႄႇႁိူၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တင်ႈတႄႇလင်ၶႃးႁိူၼ်း ၶႃႈၼေႃႈ၊ လင်ၶႃးႁိူၼ်း ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်တိုၵ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈ ဢၼ်ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈတီႈယူႇၼႂ်းမိူင်းလူင်ၶွင် ရတ်ႉသျႃး မွတ်ႉသၵူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမီးၵၢၼ်လူႉၵွၼ်ႇၵွႆၼမ် သဵင်ႈလူႉၵွၼ်ႇၵွႆၼမ်ၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၽၢႆႇတၢင်း ဢၼ်ပဵၼ်ၽူႈၼမ်းၼႂ်းမွတ်ႉသၵူဝ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ဢၼ်ႇတရေႇ လၢတ်ႉသ်ဝူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ် မၼ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ၽူႈၵွၼ်းဢိူင်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၽူႈၵွၼ်းဢိူင်ႇ ဢုၵ်ႉၵထ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႂ်းမိူင်းလူင်ၶွင်မွတ်ႉသၵူဝ်ႇၼၼ်ႉ ရတ်ႉသျႃးၼၼ်ႉ ၶႃႈၼေႃႈ လႆႈမႃးလၢတ်ႈထိုင်ဝႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ယူႇၶရဵၼ်း လႆႈပတ်ႉမၢၵ်ႇၶဝ်ႈမႃး တရူၼ်းၼႆႉ တႃႇ 600 ပၢႆ လမ်းပွင်းမၼ်းၼႆႉ လႆႈဝႃႈ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽၢႆႇတၢင်းဢၼ်ပဵၼ် ၽူႈၼမ်းယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉတႄႉ သင်ႇၵၢၼ် ၸႂ်ႉမၢၵ်ႇလႄႈတရူၼ်း ပွႆႇၶဝ်ႈၵႂႃႇ လႆႈဝႃႈ ပွၵ်ႈၼႆႉ တူပ်ႇၶဝ်ႈၵႂႃႇ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉ ၼႆၶႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၵ်ႇဢၼ်တူပ်ႇၶဝ်ႈၵႂႃႇ ယိုဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႆႉၵေႃႈ မီးဢူၺ်းလီ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸိုင်ႈမိူင်းဢင်းၵိတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ လႆႈဝႃႈ ပဵၼ်ဢူၺ်းလီၶွင်မိူင်းယူႇၶရဵၼ်း ၶဵင်ႇၶၢင်ႈၵၼ်မႃး ယူႇႁိမ်းၸမ်ၵၼ်မႃး တႃႇသေႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ဢူၺ်းလီ ဢူၺ်းၵေႃႉဢူၺ်းသေႇၵၼ် ယိပ်းမတ်ႉမိုဝ်းၸွမ်းၵၼ်မႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈသူင်ႇမၢၵ်ႇ ၸၢၼ်ႇပဵၼ်မၢၵ်ႇတရူၼ်း ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ယူႇၶရဵၼ်း လႆႈဢဝ်မႃးၸႂ်ႉပွႆႇၶဝ်ႈၼႂ်းမိူင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉ လႆႈႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၼႂ်းမိူင်းရတ်ႉသျႃးလႄႈ ၸဵမ်ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈ ႁိူၼ်းၵူၼ်းၵေႃႈ လႆႈလူႉၵွၼ်ႇ လႆႈၵွႆၼမ် ၼႆၶႃႈ၊ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလုၵ်ႉပဵၼ်ၽိုၼ်းပဵၼ်ၾႆးမူတ်း ၼႆၶႃႈ ၼႂ်းယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၽၢႆႇတၢင်းၵြသူင်းၵလႃးႁူမ်ႇ ၼႆၶႃႈဝႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၢႆၵႂၢမ်းဝႃႈ ၽူႈမီးၸၼ်ႉ ၼႂ်းၵွင်တပ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းရတ်ႉသျႃးၵေႃႈ လႆႈမႃးလၢတ်ႈထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈဝႃႈ မၢၵ်ႇဢၼ်ယူႇၶရဵၼ်း မၼ်းၵေႃႈ တရူၼ်းဢၼ်ယူႇၶရဵၼ်းၼႃႇ လႆႈပွႆႇၶဝ်ႈမႃး 600 ပၢႆ၊ 620 လမ်း ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸမ် 700 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽၢႆႇတၢင်း ၵွင်တပ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉ လႆႈမီးၵၢၼ်မႃးလၢတ်ႈထိုင်ဝႃႈ ႁႄႉလႆႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁႄႉလႆႈ တင်းမူတ်းမူတ်းၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်တူဝ်ပွင်ႉၵၼ် ၽၢႆႇတၢင်းဢႃႇၵၢတ်ႇ မၼ်းၵေႃႈ တူဝ်ဢၼ်ယိုဝ်း ႁႄႉပႅတ်ႈၼၼ်ႉ မၢၵ်ႇၼၼ်ႉ ဢၼ်ရတ်ႉသျႃးၶဝ် လႆႈပၵ်းတင်ႈ ၸပ်းဝႆႉယူႇၼႂ်းမိူင်းၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလႆႈယိုဝ်းမၢၵ်ႇလႄႈ တရူၼ်း ဢၼ်တိုၵ်ႉပွႆႇမႃး ၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ် တီႈယူႇၶရဵၼ်း ပွႆႇၶဝ်ႈမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁႄႉလႆႈ တင်းမူတ်းမူတ်း ၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ရတ်ႉ မိူင်းရတ်ႉသျႃး တင်းမူတ်းၼႆႉ ဢၼ်ယိုဝ်းမႃး ၵူႈၵူႈတၢင်းၼႆႉ မႅၼ်ႈယူႇတီႈ 790 လမ်း ၶႃႈဝႃႈ တင်းမူတ်း 790 လမ်း မၢၵ်ႇလႄႈ တူဝ်ႁႄႉသၼ်ယႃးၼႆႉ ႁႄႉလႆႈမူတ်း ပုင်ႈၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၵေႃႈ ႁႄႉလႆႈမူတ်းၶႃႈ။ တီႈဢၼ်ယူႇၶရဵၼ်းၶဝ် လႆႈပွႆႇၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ ရတ်ႉသျႃးၼႆႉ လႆႈဝႃႈ မီးတူဝ်ပွင်ႉၵၼ် တူဝ်ဢၼ်ႁႄႉမၢၵ်ႇဝႆႉ ယၢင်ႇလီ ၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်တူဝ်လီမၼ်း ၶႃႈၼႃႇ။ လူၺ်ႈလွင်ႈ ၵမ်းၼႆႉ လူၺ်ႈလွင်ႈၽၢႆႇတၢင်း ယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉၼေႃႈ ၽၢႆႇတၢင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ လႆႈမီးၵၢၼ် ၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်း ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၢၵ်ႇတရူၼ်းၼႆႉ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉၼႆႉ လႆႈမုင်ႈၼႃႈ ယိူင်းဢၢၼ်းၵႂႃႇတီႈ ၽူႇမိၽၢၵ်ႈ ၶေႇဢၢၼ်ႇသွပ်ႉ ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶေႇဢၢၼ်ႇသွပ်ႉ ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းတၢင်းၽၢႆႇၼႂ်းၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇလမ်းထႅင်ႈ ၽၢႆႇၼႂ်းၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇလမ်းထႅင်ႈ ဢၼ်တီႈဢၼ်ယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ လႆႈမီးတၢင်းယိူင်းဢၢၼ်း မုင်ႈၼႃႈပွႆႇမၢၵ်ႇတရူၼ်းလႄႈ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတူပ်ႇၶဝ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽၢႆႇတၢင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမီးၵၢၼ်မႃးလၢတ်ႈထိုင်လူၺ်ႈလွင်ႈ တင်ႈတႄႇပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းလႄႈ ယိုဝ်းၵၼ်မႃး ၼႂ်းၽၢႆႇၼႂ်းပီၼႆႉ ဢၼ်ယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ လႆႈပွႆႇမၢၵ်ႇလႄႈ တရူၼ်း ဢၼ်ယိုဝ်းၶဝ်ႈ ထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်း လေႃႇတိုၵ်းပတ်းႁႅင်းတီႈသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၼၼ်သေလႄႈ ၽၢႆႇတၢင်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈ မၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ တရူၼ်းၶွင်မိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၵူၺ်း။ ပေႃးဝႃႈ ၵွမ်ႉၶွင်တရူၼ်းယူႇၶရဵၼ်းလႄႈ မၢၵ်ႇယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ ပတ်းႁဝ်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉ ႁဝ်းႁႄႉလႆႈမူတ်း ႁဵတ်းသင်ႁဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈ။ မၢၵ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ၽၢႆႇတၢင်း ၽူႈၼမ်းရတ်ႉသျႃး ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵွင်တပ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းရတ်ႉသျႃးၼၼ်ႉ လႆႈလၢတ်ႈထိုင်ဝႃႈ ပၼ်ၾၢင်ႉထိုင် ၼႂ်းၵွင်တပ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းဢင်းၵိတ်ႉၼၼ်ႉဝႃႈ သူၶဝ် လႆႈၸွႆႈ မၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ဢၼ်တီႈပွႆႇၶဝ်ႈမႃး လေႃႇတိုၵ်းႁဝ်းၼႆႉ မၢၵ်ႇၼၼ်ႉပဵၼ်မၢၵ်ႇသူ မၢၵ်ႇတရူၼ်းၵေႃႈပဵၼ်မၢၵ်ႇသူ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉၵေႃႈပဵၼ်ႁႅင်းသူ လႆႈဝႃႈသူၼႆႉ ႁူမ်ႈမႆႉႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ်သေ ၶႂ်ႈပဵၼ်ၽူႈၶဵမ်တေႃႇႁဝ်း ပႂ်ႉတူၺ်း။ ပေႃးတင်ႈတႄႇၼႆႉၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၼႆႉ ယႃႇပေဝႃႈႁဝ်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉၸႂ်လမ် ပေႃးဝၼ်းၼႃႈဝၼ်းတႃမႃးၼႆႉ ႁဝ်းရတ်ႉသျႃးၼႆႉ ဢၢပ်ႈတေမီးၵၢၼ်ထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်းလေႃႇတိုၵ်းပတ်းသူဢင်းၵိတ်ႉၵေႃႈလႆႈ။ ၵွပ်ႈသူၸွႆႈမၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ မၢၵ်ႇတရူၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ႁႅင်းမိူင်းဢင်းၵိတ်ႉ တီႈပွႆႇၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းမိူင်းႁဝ်းၼႆႉ ၼႂ်းလႅၼ်လိၼ်ရတ်ႉသျႃးၼႆႉ ဢၼ်ၸွတ်ႇၵႂႃႇၵူႈတီႈၼၼ်ႉ။ ၵွပ်ႈၼႆသေလႄႈ ၽၢႆႇတၢင်းဢင်းၵိတ်ႉၵေႃႈ လႆႈမႃးလၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ လႆႈမႃးတွပ်ႇတႅၼ်း တွပ်ႇၶမ်းတွပ်ႇ ၵႂၢမ်းတွပ်ႇၼၼ်ႉ လၢတ်ႈထႅင်ႈဝႃႈ ၸႂ်ႈ ယွမ်းႁပ်ႉ လူၺ်ႈလွင်ႈႁဝ်းပဵၼ်ဢူၺ်းလီၵၼ်တင်းဢင်းၵိတ်ႉလႄႈ ႁဝ်းယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းသူင်ႇမၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉပၼ် မၼ်းႁၢမ်ႈၽိတ်းယၢင်ႇသူလႃႇၼႃႇ လူၺ်ႈလွင်ႈဢင်းၵိတ်ႉ မိူင်း ၵွင်တပ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ မႃးလၢတ်ႈထိုင်ၸိူင်ႉၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ မၼ်းယူႇၼႂ်းၶဵတ်ႇၵုမ်းၵမ် ၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈ တီႈႁွင်ႉဝႃႈ ဢွင်ႈတီႈႁွင်ႉဝႃႈ သႁရတ်ႉဢႃႇၼႃႇၸၵ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢႃႇသီႇယႃႇၼႆႉ လႆႈယိူင်းဢၢၼ်း လၢတ်ႈထိုင် ပၼ်ၾၢင်ႉထိုင် သႁရတ်ႉဢႃႇၼႃႇၸၵ်ႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢင်းၵိတ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ဝၢႆးသေ ဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ လႆႈမႃးလၢတ်ႈလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၸွႆႈၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်ႁၢင်ႈလႃႇ ပေႃးႁဝ်းၶႂ်ႈၸွႆႈ လိူဝ်သေၼႆႉ ႁိမ်ၵႃႈ တီႈဢၼ် ယူႇၶရဵၼ်း လႆႈပွႆႇမၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း လၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ပတ်ႉၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းမိူင်းရတ်ႉသျႃးပွၵ်ႈၼႆႉ ယႂ်ႇတီႈသုတ်းလႄႈ ၼမ်တီႈသုတ်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈမိူင်းရတ်ႉသျႃး ၼႂ်းၵရုင်းမွတ်ႉသၵူဝ်ႇ တီႈမိူင်းလူင်ၶွင်ရတ်ႉသျႃးၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ လႆႈလူႉၵုၼ်ႇၵွႆၽင်းၼမ်။ ရတ်ႉသျႃးၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်လမ်ၼႃႇယဝ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ ဢမ်ႇလၢတ်ႈၼမ်ႁင်းဢႃႈ ၶိုၼ်းၸႂ်ႉၼႃႈသိုၵ်း ထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်း လေႃႇတိုၵ်း ပတ်ႉၶဝ်ႈၵႂႃႇတီႈ ၼႂ်း ၶႃးၶဵပ်ႈ။ ၶႃးၶဵပ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းၼႂ်းမိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႂ်ႈဝႃႈပဵၼ်မိူင်းလူင်ယူႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႂ်းၵရုင်းၶဵပ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃးၶဵပ်ႈ။ တီႈဢၼ်မီးၽူႈၵူၼ်း တီႈဢၼ်ႁွင်ႉဝႃႈ မီးၵူၼ်းဢႅဝ်ႇၵူၼ်းလႄႇၼမ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်တီႈဢၼ် တီႈသူင်ႇလိၵ်ႈ သူင်ႇၽိုၼ်လိၵ်ႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပရၢႆႇသၼီး ၼႆၶႃႈ။ ပရၢႆႇသၼီးၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်တီႈဢၼ်သူင်ႇၸူတ်ႇမၢႆ သူင်ႇၽိုၼ်လိၵ်ႈ ၵူႈတီႈတီႈၼၼ်ႉ ၽၢႆႇၼႂ်းမိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမီးၵူၼ်းယူႇၼႂ်းဢွင်ႈတီႈ လိုဝ်ႈသဝ်းယူႇထၢင်ႇယူႇၼႂ်းဢွင်ႈတီႈၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလႆႈလူႉမၢတ်ႇတၢႆၸဵပ်းၵႂႃႇထႅင်ႈ။ ဢၼ်လူႉတၢႆၵႂႃႇၼႆႉ မွၵ်ႈယူႇတီႈ 10 ထိုင် 15 ၵေႃႉ၊ ၵူၼ်းဢၼ်မၢတ်ႇၸဵပ်းၵေႃႈ မွၵ်ႈ 17 ပၢႆပၢႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၶွင်မိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၶႃႈၼႃႇ တီႈဢၼ် ၼႂ်းမိူင်းၶႃးၶိပ်ႉ တီႈဢၼ်ၺႃးရတ်ႉသျႃးၶိုၼ်းပွႆႇၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ တူပ်ႇၶဝ်ႈမႃးၼၼ်ႉ လူၺ်ႈလွင်ႈ တီႈ ပွႆႇၶဝ်ႈမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်တီႈဢၼ်ၼႂ်းၽူႇမိၽၢၵ်ႈ တီႈဢၼ် မီးၵူၼ်းၼမ်လႄႈ မိူင်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈယႂ်ႇမိူၼ်ၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဢၼ်ၺႃးရတ်ႉသျႃးထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်း ပွႆႇၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ တူပ်ႇၶဝ်ႈမႃးၶိုၼ်းၼၼ်ႉ လၢႆလၢႆတီႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၶိုၼ်းၸူမ်တီၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ လၢႆလၢႆပွၵ်ႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈဢၼ်ပဵၼ် လူၺ်ႈလွင်ႈၼႂ်းမိူင်းရတ်ႉသျႃးၵေႃႈ လႆႈလူႉၵုၼ်ႇၵွႆၽင်းၼမ် ၵွႆၽင်းၼမ်။ လိူဝ်သေၵၼ်ၵေႃႈ ရတ်ႉသျႃးၶိုၼ်းပွႆႇၶဝ်ႈမႃး တူပ်ႇၶဝ်ႈမႃး ၵႃႈမိူင်းၶႃးၶိပ်ႉ ၶွင်ယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈၼေႃႈ။ ယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈ လႆႈလူႉၵုၼ်ႇၵွႆၽင်းၼမ်မိူၼ်ၵၼ်။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းလႆႈတၢႆၵႂႃႇ 10 ၵႂႃႇၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်းၵႂႃႇ 17 ၵေႃႉပၢႆၼၼ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆသေလႄႈ ၽၢႆႇတၢင်းၵွင်တပ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉ တင်ႈတူဝ်တင်ႈမိုဝ်းပႂ်ႉႁပ်ႉ ၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ ဢၼ်ရတ်ႉသျႃးပွႆႇၶဝ်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ ႁပ်ႉတၢၼ်ႇ။ လႆႈမီးၵၢၼ်မႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ၶုၼ်ၽူႈၼမ်း ပရထႃးၼႃးထိပတီး မိူင်းယူႇၶရဵၼ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ဝူဝ်ႇလူဝ်ႇတီႇမီႇ ၸႄႇလႅၼ်ႇသၵီႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ လႆႈမႃးလၢတ်ႈထိုင်ဝႃႈ တေတွပ်ႇတႅၼ်းလႄႈ ဢဝ်ၶိုၼ်း မိူဝ်ႈလႂ်တႄႉဢမ်ႇႁူႉ တေပတ်ႉရတ်ႉသျႃးၶိုၼ်း။ ရတ်ႉသျႃးၵေႃႈဢမ်ႇယွမ်း ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၽၢႆႇလႂ်ၵေႃႈၽၢႆႇ တဵမ်ႁပ်ႉမိုဝ်းဝႆႉ ၽၢႆႇလႂ်ၵေႃႈၽၢႆႇ တဵမ်ၽွမ်ႉဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼႆသေလႄႈ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း ယူႇၶရဵၼ်းလႄႈရတ်ႉသျႃးၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ လႆႈမႃးတူပ်ႇၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလုၵ်ႉပဵၼ်ၽိုၼ်းပဵၼ်ၾႆးၵႂႃႇ တင်းသွင်ၽၢႆႇသွင်တၢင်း။ ၵမ်းၼႆႉ ရတ်ႉသျႃးၼႆႉ လႆႈၵွႆၼမ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ တဵမ်ႁိူၼ်းၵူၼ်း တဵမ်ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈ ၼႂ်းမိူင်းရတ်ႉသျႃးၶႃႈၼႃႇ ၼႂ်းမိူင်းမွတ်ႉသၵူဝ်ႇၼၼ်ႉ။ ယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈ ၺႃးရတ်ႉသျႃးတူပ်ႇၶဝ်ႈမႃး ပတ်ႉၶဝ်ႈမႃးၶိုၼ်း လႆႈၵွႆၼမ် မီးၵူၼ်းလႆႈတၢႆပႃး မၢတ်ႇၸဵပ်းပႃးထႅင်ႈ။ ၵွပ်ႈၼႆသေလႄႈ ၽၢႆႇၽူႈၼမ်းတၢင်းယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈလီ ၽၢႆႇၽူႈၼမ်းတၢင်းမိူင်း ၵွင်တပ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းရတ်ႉသျႃးၵေႃႈလီ ဢမ်ႇယွမ်းၽႂ် လႆႈမႃးမီးၵၢၼ်ငႃးတေႃႇၵၼ်။ ၾႆးၵေႃႈၾႆးမိူၼ်ၵၼ် ၼမ်ႉၵေႃႈၼမ်ႉမိူၼ်ၵၼ် တူပ်ႇမႃးတူပ်ႇၵႂႃႇ သၢတ်ႇမႃးသၢတ်ႇၵႂႃႇ တိုၼ်းယွမ်းၽႂ်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢဵၼ်ႁႅင်းရတ်ႉသျႃးၵေႃႈဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈ ယူႇၶရဵၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇယွမ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမီးဢူၺ်းလီ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ဢင်းၵိတ်ႉ လႆႈၸႂ်ႉမၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်းလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၵေႃႈၵႃႈၶီႇပၼႃးဝုတ်ႉ မၢၵ်ႇတရူၼ်း တႃႇ 600 ပၢႆၼႃႇ လႆႈဢဝ်မႃးတီႈ ၵွင်တပ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းဢင်းၵိတ်ႉသေ လႆႈၸႂ်ႉထူဝ်းၼႃႈသိုၵ်း လေႃႇတိုၵ်းပတ်ႉရတ်ႉသျႃး။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈရတ်ႉသျႃးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈၵွႆၼမ် လူႉၵုၼ်ႇၵွႆၽင်းၼမ်မိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈပၢင်တိုၵ်း ယူႇၶရဵၼ်းလႄႈရတ်ႉသျႃးၼႆႉ တိုၵ်းၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉ ၼႂ်းဝူင်ႈဝၢင်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇၸႂ်ဝၼ်း ၸွင်ႈၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈ လႆႈဢဝ်မႃးတေႃႇတႆႇပဵၼ်ၽၢဝ်ႇ ပဵၼ်လၢတ်ႈပဵၼ်ၽႃႇသႃႇၵႂၢမ်းတႆးၵႂၢမ်းလၢတ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉသေ ႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် မိူင်းတႆးပွတ်းပိုၼ်ႉ ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃး ပေႃးလႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်း ၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းယၢမ်းတၼ်းၼၼ်ႉၼႆ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၶႃႈႁဝ်း။ ယႃႇလိုမ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတဵၵ်းလၢႆႉၶ် တဵၵ်းသျႄႇ ၵူတ်းႁိင်ႇပၼ် ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေလႆႈတိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇသၢၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းမႂ်ႇမႂ်ႇ ၼႂ်းငဝ်းလၢႆးၼွၵ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ မီးၸိူင်ႉႁိုဝ် ၶၢဝ်ႇၸႂ်ဝၼ်း ၸွင်ႈၶၢဝ်ႇၶိုၵ်ႉတွၼ်းၵူႈလွင်ႈ ၸွင်ႈၼႆႉ တေႁဵတ်းပဵၼ်ဝီႇဢူဝ်ႇ တေဢဝ်ၶေႃႈမုၼ်းၶၢဝ်ႇသၢၼ် တေဢဝ် ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈငဝ်းလၢႆးၼွၵ်ႈမိူင်း ပၢင်တိုၵ်းလႄႈသုၵ်ႉယုင်ႈၵၼ်ယူႇၼၼ်ႉ ၼႂ်းယၢမ်းၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မီးၶၢဝ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ တေဢဝ်မႃးတၢင်ႇလူင်းပၼ် တၢင်းၶွင်ယူႇထုပ်ႉ ႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၸဝ်ႈၵူႈတူၼ်ၵူႈပႃး ၵူႈဢွင်ႈတီႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းပိုၼ်ႉ ၽူႈတီႈသူၼ်ၸႂ် ပႃးဝႃႇသၼႃႇ တိတ်းတၢမ်းၶၢဝ်ႇသၢၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ ပေႃးလႆႈထွမ်ႇၸႅင်ႈလႅင်းထိုင်ၵၼ်ၼၼ်ႉၼႆ ၶၢဝ်ႇၵေႃႈတေဢဝ်မႃးလူင်းပၼ်ထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၶၢဝ်ႇသၢၼ်မႂ်ႇမႂ်ႇၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၵတ်းယဵၼ် သိူဝ်းသႃႇ တူဝ်ၸႂ်သွင်ၵူၼ်း ၵတ်းယဵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။